Salam alaykum mara pvili. Baanda ya akawashelezeza maisilamu wa Komori ye tahatima yahe mwanashe watru Fanu ikao ri prévoir rifanye Paris ye mfumbili inu. Tsirenga ze nafasi zinu nitekeleze omuhono wa tanga hangu usoni mwa ushababi wa Komori walio harumwa entsi ya Biolorusi, hauka rifarikishiwa ni mwanashe watru udjulihaniho hele dzina la Shujai Ali Masista. Mwanashe watru yaka Biolorusi, yaka wenshiho. Tsidjailiwa etsumu ya juzi, tsika nami naye, djaili ko tsika nami no ushababi windji wa Komori walo harumwa Biolorusi. Hafarikishiwa leo, ripvesho le tanga lahe la leo. Donc, ika afdhwali, en tout cas, maswilaha, yaukaya nirenge ze furswa zinu, nitekeleze omuhono wa tanga wahangu usoni mwa ushababi wa Komori walio iho Biolorusi. Eshwabaha shinu, amshirengo, nitekeleze omuhono wa tanga hangu usoni mwa mdji wahatru wa Mbeni. Haukaya emwanashe watru, Shujai Ali Masista, hapvuha harumwa le djiku omdji wa ezi wahe Hamahame Mbeni. Donc, apvo mtekeleze omuhono wa tanga hangu usoni mwa mdzadze wahe, usoni mwa mdjomba wahe, mdjomba hangu Hamidu, ikao nge Komori pvanu rizambao. Nano mdji wa Mbeni ho ukamilifu wahao, le tanga ilo lahatru sontsi. Donc, wo ndo muhimu yahe risala ya pvili inu nakandza nitowe, nitekeleze omuhono wa tanga hangu, baanda ya rafiwa ne mwanashe watru iho Biolorusi. Mfikiri ka ze mbiyo ikao e famille ngwendo nizo, ngwadjo tekeleza ze taarifa ze nyakati zidjao, enamna wadjitayarishao husiana owafati wahe mwanashe watru. Sha izo ndjombi wanashe wangu walo Biolorusi, makini, subira, Mwenyezi Mungu ngudjo mhauliani, yambulieni ze ndziya zidjoka maswilaha nanyi, muhundre izo zambehaniho, eka Mngu yapvendze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam alaykum mara pvili. Baanda ya akawashelezeza maisilamu wa Komori ye tahatima yahe mwanashe watru Fanu ikao ri prévoir rifanye Paris ye mfumbili inu. Tsirenga ze nafasi zinu nitekeleze omuhono wa tanga hangu usoni mwa ushababi wa Komori walio harumwa entsi ya Biolorusi, hauka rifarikishiwa ni mwanashe watru udjulihaniho hele dzina la Shujai Ali Masista. Mwanashe watru yaka Biolorusi, yaka wenshiho. Tsidjailiwa etsumu ya juzi, tsika nami naye, djaili ko tsika nami no ushababi windji wa Komori walo harumwa Biolorusi. Hafarikishiwa leo, ripvesho le tanga lahe la leo. Donc, ika afdhwali, en tout cas, maswilaha, yaukaya nirenge ze furswa zinu, nitekeleze omuhono wa tanga wahangu usoni mwa ushababi wa Komori walio iho Biolorusi. Eshwabaha shinu, amshirengo, nitekeleze omuhono wa tanga hangu usoni mwa mdji wahatru wa Mbeni. Haukaya emwanashe watru, Shujai Ali Masista, hapvuha harumwa le djiku omdji wa ezi wahe Hamahame Mbeni. Donc, apvo mtekeleze omuhono wa tanga hangu usoni mwa mdzadze wahe, usoni mwa mdjomba wahe, mdjomba hangu Hamidu, ikao nge Komori pvanu rizambao. Nano mdji wa Mbeni ho ukamilifu wahao, le tanga ilo lahatru sontsi. Donc, wo ndo muhimu yahe risala ya pvili inu nakandza nitowe, nitekeleze omuhono wa tanga hangu, baanda ya rafiwa ne mwanashe watru iho Biolorusi. Mfikiri ka ze mbiyo ikao e famille ngwendo nizo, ngwadjo tekeleza ze taarifa ze nyakati zidjao, enamna wadjitayarishao husiana owafati wahe mwanashe watru. Sha izo ndjombi wanashe wangu walo Biolorusi, makini, subira, Mwenyezi Mungu ngudjo mhauliani, yambulieni ze ndziya zidjoka maswilaha nanyi, muhundre izo zambehaniho, eka Mngu yapvendze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.